Well kennt nich dat Bauk Der kleine Prinz von Antoine de Saint-Exupéry? Of tominnst Spröke dorut. De lüttke Prinz kööm 1943 rut un höört to de Böker, de in dat 20. Johrhunnert von de meisten Lüe lesen worrn. Bit vandage över 140 Millionen. Un et gifft dat Bauk in bolde 200 Spraken of Taals. De lüttke Prinz is en Märchen över Fründskupp för Kinner un Grote. En Fleiger mott in de Wöste landen, wiel siene Maschine nich mehr deit. För 8 Dage heff he noch Eten un Drinken, man dann geiht et üm sien Leven. Na siene eerste Nacht warrt he von en lüttken Keerl wacker maket. De lüttke Prinz vertellt hüm, dat he von en eisk lüttken Planeten kummt un dor för ene Blaume utknepen is. He harr sük in de Rause verkeken un siene Geföhle dorför nich begrepen. So was he op Reise gahn, von Planet to Planet, üm Nejet gewahr to weern un Fründe to finnen, un vertellt den Fleiger dorvon. De lüttke Prinz höll sik op in de Gegend van de Asteroiden 325, 326, 327, 328, 329, 330 un so wieder. Dor was he op Besöök. He woll wat to doon hebben un wat dorto lehren. Op den eersten Asteroid wahnde en König. In Purpur un Hermelin satt he prinzherrlik op en heel eenfachen Troon. Man königlich was sien Troon ok. Oh, kiek es an, dor is jo en Unnerdaan. De lüttke Prinz fröög sik: Wo kann he mi kennen? He heff mi sien Leven nich sehn. He wüss nich, dat för en König de Welt heel eenfach is. Alle Mensken bünt ehre Unnerdanen. Kumm dichter na mi hen, dat ik di beter bekieken kann. De König was heller bliede, dat he op mal König was för en Mensken. De lüttke Prinz keek rund üm sik to, of he 'ne Stee to't Sitten finnen konn, man den Hermelinmandel harr den Planeten heel todeckt. Dor bleev em nix anners över, as stahn to blieven. He was möö. Dorüm füng he an to gapen. Dat höört dor nich hen, to hojahnen, wenn man vör sien König steiht. Ik verbeie di dat. Dor kann ik nix an doon. Ik kumm van wiet her un harr kien Tiet to't Slapen. Gaut, dann kommandere ik di to hojahnen. Ik hebb in Johren kiene mehr hojahnen sehn, dat is mi nu mal wat Nejes. Tau man, hojahne noch es mal, dat is mi bedacht. Dat is mi to schaneerlik. Nu kann ik op mal nich mehr gapen. Un de rode Farve schött em in't Gesicht. Na ja, also dann kommandere ik di of un tau dat Hojahnen. Den König prötkete vör sik hen. Villichte was he en betken dull. He konn dat nich hebben, wenn man nich op em höörde. Kegenbösseln kamm nich in Frage. He was en strankielen Monarch, man he harr ok en weket Hette un verlangde nix, wat de Lüe to Schanden brachte. Wenn ik van mien General verlange, dat he sük in en Seevagel verwanneln schull, un wenn de General dat dann nich doon wullde, dann harr de General ja kien Schuld, dann was dat ja miene Schuld. Dröff'k mi hensetten? Ik verlange von di, dat du sitten geihst. Prinzherrlik tröck de König sien Mandel en betken üm sik to. De lüttke Prinz wunnerde sik Steen un Been. De Planet was man heel minn. Woröver konn de König wall regeren? Mien Herr, dröff'k so frei wenn un ju wat fragen? Ik befehle di sogor, mi wat to fragen. Herr, woröver hebb I to seggen? Över alles. Över alles? De König wiesde mit en langen Arm op sienen Planeten un de annern Planeten un op de Steerne. Över dat hele Werk? Över dat alle. He was nich bloot en absoluten Regent, he harr ok över de hele Welt to seggen. Un doot de Steerne ok alles, wat I ehr seggt? Ja wisse doot se dat. Se höört op't Woort un Gegenproot gifft et bi mi ampatt nich. Düsse grote Macht bewünnerde de lüttke Prinz. Wenn em dat möögelk was, konn he nich blots 43, nee, ok 72 un wall 100 of 200 Sünnenunnergänge an een eenzigen Dag beleven. Dorbi moste he nich eenmal sien Stohl versetten. Dor moste he an sien lüttken verlatenen Planeten denken un wöör en betken bedröövt. Dorüm traude he sik un fröög den König, of he em wall en Gefallen doon woll. Ik woll so geern en Sünnenunnergang sehn. Maak ji mi de Freude, laat de Sünne unnergahn. Wenn ik en General tosä, he schull de Oort es de Bottervagels von een Blaum na de annern fleigen, of he schull en Truerspill opschrieven, of he schull sik in en Seevagel verännern, un wenn dann dissen General mien Befehl nich utföhrde, wecken was dann in Unrecht, he of ik? I wassen in't Unrecht. So is et. Man dröff von elken bloot verlangen, wat he ok risken kann. Dat Seggen heff alltiet de Vernüll. Un wenn du dien Volk toseggst, in de See to marscheren un unnertoduken, dann gifft et en Opstand. Ik hebbe dat Recht, Gehorsam to verlangen, wiel miene Befehl Vernüll hebbt. Wo is dat mit mien Sünnenunnergang? De lüttke Prinz vergatt sien Leven kiene Frage, de he mal stellt harr. Dien Sünnenunnergang schöst du hebben. Ik will em befehlen, man ik bün wiese genaug, in mien Riek noch to wachten, bit et dorför to pass is. Wannehr kann dat wall wenn? Tööv es. De König keek in sien groten Kalender. Ja, dat mag wall so kegen, dat is vanavend so bi 7 Uhr 40 ümto. Un du schöst es sehn, wo moi dat klappet. De lüttke Prinz gaapte. Em spietde all, dat he nich to sehn kreeg, wo de Sünne unnergüng. Et wöör em all en betken langwielig to. Ik hebb hier nix mehr to söken, ik maak mi op'n Padd. Reise nich of! De König was stolt op sien Unnerdaan. Ik maak di to'n Minister. Wat för'n Minister? To'n Minister von de Justiz. Man över well sall ik dann richten, wenn dor kienene is? Dat kann man gor nich weten. Ik hebb de Rundreise över mien Königsriek noch gor nich maket. Ik bün oolt, ik hebbe kien Bott för'n Wagen un dat Gahn maket mi möe. Oh, ik hebb all keken. De lüttke Prinz duckte sik un keek gau op de annere Siete van den Planeten. Dor op de annere Siete is ok kienene. Dann richtest du över di sümmes. Dat is üm stuursten. Et is masse sturer, sik sümmes to verurdelen, as över annere to richten. Wenn du instande büst, över di sümmes gaut to urdelen, dann büst du würklich wiese. Ik kann över mi richten, wor ik bün. Dat moot nich jüst hier wenn. Ja, ik mene, dat op mien Planeten wor 'ne olle Ratte is. Snachens kann ik se hören. Du kunnst wall Richter över disse olle Ratte weern. Du kunnst ehr von Tiet to Tiet to'n Doot verurdelen. Se hüngt dann von dien Urdeel of. Man du mösstest se ok foort weer torüggropen, dat du se spoorst. Et gifft ja man bloot ene. To'n Doot verurdelen? Dat do ik nich. Un ik mene, för mi is't nu Tiet van gahn. Oh wat, nix dorvan. De lüttke Prinz wull ampatt nich länger blieven, man he wull den ollen König ok nich sehr doon. Wenn i es mien König willt, dat ik do, wat i mi seet, dann laat mi binnen ene Minute laupen. Mi dücht, dat kummt jüst to pass. Ik make di to mien Ofgesandten. De groten Lüü bünt wunnlik, moste de lüttke Prinz unnerwegens denken. Op den twedden Planeten, dor wahnde 'n Stolten. Oha, kiek es an, dor kummt een op Besöök, de will mi bewunnern. De Stolten willt van alle annern Lüü bewünnert weern. Gun Dag ok. I hebbt so'n spaßigen Hoot op'n Kopp. De is to swenken, wenn mi well tojuchtet. Et is en Malöör, dat hier kienene vörbikummt. Dann man to. Man de lüttke Prinz begreep nix. Sla diene Hanne tohope. De lüttke Prinz klapperde in de Hanne. De Stolte möök en Diener un tröck sien Hoot. Nu klapperde de lüttke Prinz van neen in de Hanne. De Stolte tröck weer sien Hoot. Na 5 Minuten was de lüttke Prinz dat Spill satt. Wat moot man doon, fröög he, dat de Hoot herunnerfallt? Man de Stolte höörde em gar nich. De Stolten höört bloot, wenn se plüschket weert. Musst du di so dane över mi wunnern? Bewünnern, wat bedütt dat egentlich? Bewunnern hett: insehn, dat ik de Moiste, üm besten in Tüüg, de Riekste un de Klookste op düssen Planeten bün. Man du büst ja heel allene op dien Planeten. Wees so goot un bewunnere mi ampatt ok dorüm. Ik bewünnere di. De lüttke Prinz tröck de Schullern so'n betken hooch. Man wat sall dat heten? Un de lüttke Prinz möök sik op'n Padd. De groten Lüü bünt doch recht sünnerbor, meen he dorna unnerwegens. Op den annern Planeten wahnde 'n Suuplapp. De Besöök duurde nich lange, man he möök em dat Hette swoor. Wat maakst du? Den Suuplapp satt vör 'ne Riege losse un vulle Pullen un sweeg. Ik bün an't Drinken. De Suuplapp keek dorbi wat düüster drin. Worüm drinkst du? Dorüm, dat ik vergeten will. Wat wullst du vergeten? De lüttke Prinz beduurde em all. Üm to vergeten, dat ik mi wat schämen moot. De Suuplapp lööt den Kopp hangen. Worüm is di't dann üm schämen to done? De lüttke Prinz wull em geerne helpen. Üm leste, wiel ik supe. Dat was den Suuplapp sien lestet Woort, un he sweeg wieder hen. De lüttke Prinz verstünn dat nich un maakte sik op'n Padd. De groten Lüü bünt wunnlik, dachte he bi't Wiedergahn. De veerde Planet höör den Koopmann. Düsse Mann was heelmaals in sien Wark verkamen. He keek gor nich up, as de lüttke Prinz bi em kamm. Goden Dag in't Huus, de Zigarette is utgahn. 3 un 2 bünt 5, 5 un 7 bünt 12, 12 un 3 is 15. Goden Dag. 15 un 7 is 22, 22 un 6 is 28. Kien Tiet, se weer antosteken. 26 un 5 is 31. Jo, maakt also 501.622.731. 500 Millionen worvan? Mien nee, büst du dor immer noch? 501 Millionen van, ik weet nich mehr. Ik hebb so Masse to doon, ik nehm mien Wark eernst. Mit Kinneree geev ik mi nich af. 2 un 5 is 7. 500 Millionen worvan? Fröög de lüttke Prinz, de sien Leven nich up 'ne Frage vergatt, de he eenmal stellt harr. De Koopmann keek up. In de 54 Johr, wo ik op dissen Planeten wahne, bün ik man dreemal stöört worrn. Dat eerste Mal was et 'ne Eckelteve vör 22 Johr, de von, wat weet ik, runnerfallen was. De möök afscheilik Gedrüüs un ik hebbe mi bi't Tohopetellen veermal versehn. Dat tweede Mal, vör 11 Johren, was et en Anfall von Rheumatismus. Ik harr to min Bewegung hatt. Ik hebb jo kien Tiet herumtolensken. Ik nehm mien Spill eisk eernst. Un dat is nu dat derde Mal. Wat sä ik noch? 501 Millionen. Millionen worvan? De Koopmann begreep, dat de lüttke Prinz em nich tofree lööt. Millionen von düsse lüttken Dinger dor, de man almitsen baven an'n Himmel süht. Flegen? Ach wat, sücke lüttken Dinger, de glümmet. Immen? Nee, nee, sücke lüttken güldenen Dinger, wo de Leiwamsen von an't Drömen kaamt. Ik bün en eernst Mann, för sücke Drömeree hebb ik kien Tiet. Ah, I meent Steerne. Jo, dann schüllt woll Steerns ween. Un wat maakst du mit 500 Millionen Steerne? 501.622.731. Bi mi steckt dat genau. Ja, un wat maakst du mit all düsse Steerne? Wat ik dormit make? Ja. Nix, de besitt ik. Wat, di höört de Steerne? Jo. Man ik hebb al 'n König sehn, de De Könige besittet nich, de regeert woröver. Dat is heel wat anners. Un wat hest du dorvan, dat di de Steerne höört? Dat maakt mi riek. Un wat hest du van dien Riekdom? Annere Steerns totokopen, wenn well wecke finnt. Denne dor, seggt sik de lüttke Prinz, de denkt en betken so as den Suuplapp. Man he stellde noch mehr Fragen. Wo köönt een de Steerne hören? Well höört se denn? Dat weet ik nich, kienene. Dann höört se mi. Ik hebbe as eerstes doran dacht. Ach, so geiht dat? Wisse woll. Wenn du en Diamanten finnst, de kien Menske höört, dann is dat dien. Wenn du en Diamanten finnst, de kienene höört, dann höört he di. Wenn du as eerstes en Infall hest un lettst den patenteren, dann höört he di. Un ik, ik besitte de Steerns, wiel kien Menske vör mi doran dacht heff, dat he se besitten wull. Dann mutt dat woll so ween. Un wat döst du dormit? Ik verwalte se, ik telle se, un ik telle se van neen, dat is so licht gor nich, man ik nehme mien Spill eisk eernst. De lüttke Prinz was noch nich tofree. Wenn ik 'ne sieden Dook hebbe, kann ik mi dat üm'n Hals wickeln un metnehmen. Wenn ik 'ne Blome hebbe, kann ik mi 'ne Blome plücken un metnehmen. Man du kannst de Steerne nich plücken. Dat nich, man ik kann se in de Bank leggen. Wat hett dat dann? Dat hett, dat ik dat Getall von miene Steerns up 'n Tümpen Papier schrieve un dann slute ik dat Papier in de Laoe. Un dat is alles? Jo, dat genöget. Dat kummt mi spaßig vör, dachte de lüttke Prinz. Et is bolle poetsk, man so heel eernst nehmen kann ik em nich. De lüttke Prinz dachte över de eernsten Dinge heelmals anners as de groten Lüü. Mi höört 'ne Blome, de ik jeden Dag begete. Mi höört drei Vulkane, de ik jede Weke utkehre. Ik kehre ok den Vulkan, de utgahn is. Man kann 't ja nich weten. Et is goot för miene Vulkane un goot för miene Blome, dat se mi höört. Man van di hebbt de Steerne nix. Den Koopmann möök den Mund los, man he kreeg kien Woort herut, un de lüttke Prinz lööt gahn. De groten Lüü bünt van 'n annern Slag, segg sik de lüttke Prinz bi't Wiedergahn. De fiefte Planet was heel besünners. He was de lüttkeste van alle. Dor was man jüst Ruum för ene Laterne un för 'n Laternenansticker. De lüttke Prinz verstönn nich, worüm man op 'ne Stee in'n Himmel, op 'n Planeten sünner Huus un sünner Lüü, 'ne Laterne un 'n Laternenansticker bruukte. Man he segg sik: Et kann ja goot mööglich ween, dat düsse Keerl 'n betken unwies is. Man is he minner dösig as de König, as de stolte Fatzke, as de Koopmann un de Suplapp. Siene Arbeit heff tominnst 'n Sinn. Wenn he siene Laterne anstickt, so is dat, as wenn he 'n Steern in de Welt sett of 'ne Blome. Wenn he siene Laterne utmaakt, dann slaapt de Steerne un ok de Blomen in. Dat is 'n heel moien Bedriev un pleseerlik. As he op den Planeten ankamm, möök he 'n Diener för den Laternenansticker. Goden Dag. Worüm hest du de Laterne jüst utmaakt? Ik hebbe mien Odder dorto, goden Dag ok. Wat bedütt dat, Odder? De Odder, miene Laterne uttomaken, goden Avend. Un he stickte se weer an. Man worüm hest du se jüst weer anstickt? Dat is mien Odder, goden Dag. Un he möök siene Laterne weer ut. Dann wiskede he sik sien Kopp mit 'n root kareert Taskendook af. Ik make dor 'n heel abscheiligen Deenst. Tovör güng et mit Vernüll to. 's Morgens möök ik ut un 's Avends stickede ik an. Den övrigen Dag harr ik för mi to Leiwamsen un dat Övrige von de Nacht to't Slapen. Un dann wöör de Odder ännert? De Odder word nich ännert, dat is ja jüst dat Spietlike. De Planet heff sik von Johr to Johr gauer dreiht un de Odder is de eigenste bleven. Un? Un nu maket he in de Minute eenmal sien Ümdreihen un ik hebbe kiene Sekunne Verhaal mehr. Elke Minute stick ik eenmal an un maak ik eenmal ut. Dat is ja to't Lachen. De Dage duurt bi di 'ne Minute? Dat is kien bietken pleseerlik. Dor is nu al 'n Maand vergahn, siet wi hier mitnanner protet. 'n helen Monat? Jo, wisse, 30 Minuten, 30 Dage, goden Avend. Un he stickte siene Laterne weer an. De lüttke Prinz bekeek sik dat Spill un em duchte, den Ansticker harr he leev. He höll sik allman to an siene Odder. He dachte trügge an de Sünnenünnergänge, de he beleevt harr, dordör, dat he sien Sessel van de Stee rückt harr. He woll sien Fründ helpen. Weetst du wat? Ik wüss wall, wo du di rössen konnst, wenn du dat wusst. Wisse will ik. Man kann sik an de Odder hollen un to glieken Tiet lei ween. Dien Planet is so kleen, dat du mit drei Tritte rundümto lopen kannst. Du musst bloot langsam genoog gahn, dann bliffst du alltiet in de Sünne. Wenn du di rössen wullt, dann geihst du, un de Dag duurt so lange, as du dat wullt. Dat helpet mi nich groot wieder. Wo ik groot van holle, is slapen. Dann kann 't nich wat weern, segg de Prinz, un de Laternenansticker möök sien Lecht ut. Düssen, segg sik de lüttke Prinz, as he wieder göng, van dennen hollt all de annern nix. De König, de Stolte, de Suplapp un de Koopmann. Dorbi is he de eenzige, de ik nich to't Utlachen finne. Dat liggt doran, dat he sik mit wat anners afgifft as mit sik sülvst. Van Beduurte aamde he deep dör un segg: Düssen was de eenzige, de ik wall to mien Fründ maken konnt harr. Man sien Planet is heelmal to kleen för twee. Wat de lüttke Prinz nich wohrhebben woll, was, dat he düssen besünnern Planeten so'n betken natruurde, besünners üm de 1440 Sünnenünnergänge in 24 Stunnen. De sesste Planet was 10-mal so groot. Dor wahnde so'n öllern Heer op, de Böker schreev, de 'ne Masse Sieten harrn. Nu kiek es doch an, dor kummt 'n Försker. De lüttke Prinz settde sik an den Disch un verhaalde sik 'n Sett. He was ja ok al so wiet ümto reist. Wo kummst du her? Wat is dat för 'n dick Book? Wat maakt Se hier? Ik bün Geograf. Wat is 'n Geograf? Dat is en Studeerten, de weet, wo de Meere, de Ströme, de Städte, de Berge un de Wösten ligget. Dat is ja recht interessant. Endlich een mit en richtigen Beruf. Dorbi keek he rund üm sik to op den Planeten van den Geografen. He harr noch sien Leven nich so'n grootmächtigen Planeten sehn. He lett heel moi, jun Planet. Gifft dor ok Ozeane? Dat kann ik nich weten. O Mann, wunnerde sik de lüttke Prinz. Un Berge? Dat kann ik nich weten. De lüttke Prinz beduurde dat. Man I bünt doch en Geograf. Un Städte un Ströme un Wösten? Dat kann ik ok nich weten. Man I bünt doch Geograf. So is et. Man ik bün kien Försker. Us fehlt et ampatt an Förskers. De Geograf geiht nich hen, üm Städte, Berge, Ozeane un Wösten to tellen. De Geograf is vull to wichtig, as dat he ümtolöppt. He blifft an sien Schrievdisk un lett de Förskers kamen. He fraget ehr ut un schrifft sik öhre Indrücke op. Un wenn üm de Notizen von de Förskers bedüdend taulieket, lett de Geograf doröver nafragen, of dat ok wall rüggefaste is. Worüm dat dann? Wiel en Försker, de lüggt, in de Geografieböker groot Malör anrichtet. Un ok en Försker, de över 'n Döst drinket. Worüm dat dann? Wiel de Suuplappen dubbelt seiht. De Geograf dö dann twei Barge opteiken, wo man einen henhöört. Oh, ik kenn een, de was en lepen Försker. Dat kann wall ween. Wenn de Gesinnung von den Försker gaut is, of tominnst so schient, dann geiht man op sien Utfinnergen neger in. Kiekt man sien Wark na? Oh wat, dat is veel to ümständlik. Man de Försker mutt dann Bewies levern. Wenn he mienetwegen groten Barg funnen heff, verlanget man, dat he en groten Steen mitbringt. Op eenmal wöör de Geograf heel ievrig. Un segg es, kummst du von wiet her? Du büst doch wiss en Försker. Du musst mi foorts dien Planeten beschrieven. Dorbi slöög de Geograf sien Registreerbook op un spitzde siene Bleifeer an. Toeerst noteert man sik de Vertellsels van den Försker mit de Bleifeer, un eerst wenn de Försker siene Bewiese levert heff, schrifft man se mit Dinte op. So, nu dann es tau. Och, bi mi in Huse, dor is nich vull los. Dor höör ik hen. Ik hebb twee Vulkane, de noch togange bünt, un een, de is utgahn. Man kann 't aver nich weten. Weten deit man sien Leven nich. Ik hebb ok noch 'ne Blome. Blomen schriev ik gor nich op. Wu kummt dat dann? Se is doch jüst dat Moiste. Wiel de Blomen vergaht. Wat hett vergahn? De Geografieböker bünt de allerweertvullsten von alle Böker. Se veröllert se nooit nich. So'n Barg wesselt nich faken siene Stee. Un dat de Ozean dröge löppt, kummt ok nich faken vör. Wi schrievet de Dinge op, de alltiet blievet. Man de kollen Vulkane köönt weer wacker weern. Wat bedütt dat, vergahn? Of de Vulkan koolt is of Füer spüttert, dat is för us nett gliek. Bi us tellt bloot de Barg. He verännert sük nich. Man wat hett dat, vergahn? De lüttke Prinz vergatt sien Leven nich op 'ne Frage, de he mal stellt harr. Dat bedütt, se verswinnen bolde. Mutt miene Blome dann bolle verswinnen? So is et. Miene Blome kann vergahn, segg sik de lüttke Prinz. Un se heff man veier Doorn, wo se sik mit wehren kann kegen de Welt. Un ik hebb ehr alleen in Huse trüggelaten. Dat was dat eerste Mal, dat he Spiet kreeg. Man he bekreeg sik weer. Wat köönt I mi raden, wo ik hengahn sall? Op den Planeten Eerde, de is gaut benöömt. Un de lüttke Prinz möök sik op 'n Weg un dachte an siene Blome.